Asa minggu ga ya pande gola kasi. Ini gitu ga. Ngo beli gola ya, nik sili Om Ino e. Ngo hau sili kios e. Ba seng 100, nana, apa masalah. Nanti seng ikan Om hio ta, mi ite na mesa di pisa leso ya. Kasi kim hati te anik ge. Aku mau lelo seng hitu. Ole, ha tong ga beli gola, beli ci'e agu vicin e. 1.000 tong ga ya beli kasan hau e. Eng ge, kaka, nak ngo. Ole. Lang lemuk ne kerja ho e, ai. Te ma rongkon nggo, lako kucu-kucu caran tu. Kur ba ikan ho, kosong ikan. Cai wulang gerak. Ole, pande apa tangga tu, wai? Hai, cai te boko. Co pande tanggap po cengke ho'o lite, ai. Ole, kali manga rongko ite bo ta, cala manga rongko ko ite. Ole, ho kanang rongko ho ge. Iya ho e, se te kat asi mai no'o bo ga. Eme bengkas da'at kaku, hia ku tama barong. Ai, benar. Ngo tegi seng bo ikan wa Rantal. Hai, co motor ho ga? Ai, kira rusak gi. Roda metang bensin motor e, ai. Cek. Ole, kosong bensin. Cai te ma seng bo, lako ruis ko wa Rantal tu. Lako wa'i. Demi rongko, demi cuan, harus lako wa'i ho ga. Ho ga cai ce bu geng, tunam te mai bu. Halo, tanta. O, ceing hitu ke mai ga? Hai, kali nana hot mai ba ikan. Mai nana, mai ga. Mai nana, ho bangku mai e. Ite bo ga pasti mai tegi seng ikan ni. Mantap ga. Kali bae li tanta e. Nana ga, mantap ite ya. Lelo, ga keta tara do. Toe la secapu bo lata dengan ini. Tanta, ina bo cenggo kaku lu hitu. Ina ngo tadi anu koe ce mbaru. Wa uma dite ru hitu. Na, kole ga hemong laku titi bo le ase ho'o itu. Tanta, di ngo sina uma itu. Co tara hemong ne lo'ang wa'i? Lako pake lime ite itu ko?